Фарисейлер ортодо иудей бийлердиҥ бирӱзи Никодим деп кижи болгон. Ол Иисуска тӱнде келеле, айтты: «Равви, Сен Кудайдаҥ келген Ӱредӱчи деп билерис. Сен јайап јӱрген билдилерди Кудайдыҥ болужы јокко кем де јайап болбос». Иисус ого каруу јандырды: «Чынын, чынын айдадым сеге: ӧрӧртинеҥ туулбаган кижи Кудайдыҥ Каандыгын кӧрӱп болбос». «Карган кижи ак-јарыкка канайып туулатан?» — деп, Никодим Ого айтты. «Эне ичине катап киреле, туулып болор бо?» Иисус каруу јандырды: «Чынын, чынын айдадым сеге: суудаҥ ла Тыннаҥ туулбаган кижи Кудайдыҥ Каандыгына кирип болбос. Эт-каннаҥ туулганы эт-кан болор, Тыннаҥ туулганы дезе тын болор. Слерге ӧрӧртинеҥ туулар керек деп сеге айтканыма кайкаба. Тын кайда тынайын дезе, анда тынат. Оныҥ табыжын угарын угуп јадыҥ, је кайдаҥ келип, кайдаар барып јатканын билбезиҥ. Тыннаҥ туулган кажы ла кижиле андый болотон». «Ол канайып болотон?» — деп, Никодим сурады. «Израильдиҥ ӱредӱчизи болорыҥда, мыны билбес болдыҥ ба?» — деп, Иисус каруу јандырды. «Чынын, чынын айдадым сеге: бис нени билгенисти айдадыс, нени кӧргӧнисти керелейдис, слер дезе кере сӧзибисти јаратпай јадыгар. Слерге јердийин айтканыма бӱтпегенигерде, теҥеринийин айтсам, канайып бӱдеригер? Теҥериде јӱрген, теҥеридеҥ тӱшкен Кижи Уулынаҥ башка теҥериге кем де чыкпаган. Ого бӱткен кажы ла кижи ӧлӱп калбай, ӱргӱлји јӱрӱмдӱ болзын деп, куба чӧлдӧ Моисей јыланды ӧрӧ кӧдӱргендий, Кижи Уулы анайып ок кӧдӱрилер учурлу. Ого бӱткен кажы ла кижи ӧлбӧй, ӱргӱлји јӱрӱмдӱ болзын деп, Кудай бу телекейдиҥ улузына карузыган учун сок јаҥыс Уулын берген. Кудай Бойыныҥ Уулын бу телекейдиҥ улузыныҥ јаргызын этсин деп телекейге ийген эмес, бу телекейдиҥ улузы Ол ажыра аргадалзын деп ийген. Кудайга бӱткени јаргылатпас. Бӱтпегени дезе Оныҥ сок јаҥыс Уулына бӱтпегени учун јаргылаткан. Јаргыныҥ учуры дезе бу: телекейге јарык келген, је улус карачкыны јарыктаҥ артык сӱӱген. Нениҥ учун дезе олордыҥ кылынып јӱргени јаман болгон. Јаман кылынып јӱрген кажы ла кижи керектери јаман учун, онызын билдиртпеске, јарыкты јаман кӧрӱп, јарыкка барбай јат. Чындыкла эдип јӱрген кижи дезе, керектери Кудайдыҥ болужыла эдилгени кӧрӱнзин деп, јарыкка барат». Мыныҥ кийнинде Иисус ӱренчиктериле кожо Иудей јерине келди. Анда олорло кожо јӱрӱп, улусты крестеди. Иоанн дезе анайып ок Салимниҥ јуугындагы Енон деп јерде крестеген. Нениҥ учун дезе анда суу кӧп болгон. Бого келип, креске тӱжӱп тургандар. Бу керек Иоанн тӱрмелеткелекте болгон. Ол тушта Иоанныҥ ӱренчиктери иудейлерле аруталары керегинде сӧс блаашкандар. Олор Иоаннга келип айткан: «Равви, сениле кожо Иорданда болгон, сен керелеген Кижи база крестейт, ончозы Ого барат». «Кижиге теҥеридеҥ берилбезе, ол бойына нени де алынып болбос» — деп, Иоанн каруу јандырды. «Мен Христос эмезим, је мен Оноҥ озо ийилгем деп айтканымды уккан керечилер слер бойыгар эдигер. Сыргалјылу кижини колту дейтен. Колтуныҥ најызы дезе, ого коштой туруп, оны тыҥдап, ӱнин угала, сӱрекей сӱӱнет. Мениҥ бу сӱӱнчим эмди бӱтти. Ол јаанаар, мен кичинектеер учурлу. Ӧрӧртинеҥ келип турганы ончозынаҥ бийик эди. Јердеҥ болуп јӱргени дезе јердийи эди, ол јердийи чилеп эрмектенет. Теҥеридеҥ келип турганы ончозынаҥ бийик. Ол нени кӧргӧнин, нени укканын керелейт. Је Оныҥ керелегенин јарадып турганы јок. Оныҥ кереезин јаратканы, Кудай чындык деп, бойыныҥ таҥмазын басканы ол. Кудайдыҥ ийгени Кудайдыҥ сӧзин айдат. Кудай дезе Тынды кемјип беретен эмес. Ада Уулына карузып, ончозын Оныҥ колына берген. Уулына бӱткени ӱргӱлји јӱрӱмдӱ, Уулына бакпаганы јӱрӱм кӧрбӧс. Оныҥ ӱстинде Кудайдыҥ чугулы јӱрет».